Янгы дарс башлайыкъ. Гетген дарс биз эсгердик, сувлар уьчге бёлюне дедик, тюгюлмю? Тагьур сув, тазалайгъан, бир таза сув просто, и нажас сув. Биз айтдыкъ, тазалайгъан сувлар да уьчге бёлюне дедик. Тагьур сув. Карагьат тюгюл къолламагъа, къолламагъа карагьат, и гьарам сув. Сонг айтдыкъ, таза сув, оьзю таза, тек намаз жувунмакъгъа, намазны гётермекге, не билейим, нажасын тайдырмакъгъа, булагъа ярамай шу сув. Просто башгъа затгъа къоллама ярай, борчагъа, затлагъа къоллама ярамай. Шу таза сув. Бу да экиге бёлюне. Мустагьмал сув да бола, къоллангъан сув. И шо сувгъа, таза сувгъа бир зат къошулгъан, тек къошулгъан заманда ону нажас этмей, тюсюн алышдыра, татывун алышдыра, ийисин алышдыра. Шу бир дагъы. Къоллангъан сув деп айтдыкъ, не сувдур? Оьзю мустагьмал сув, борчгъа къоллангъан сув. И о да 2 къулладан аз болса. Сонг, оьзюне бир зат къошулса, экиге бёлюне. Мухаллит де, мужавир де. Мухаллит не зат эди? Сувгъа къошулгъан заманда сувдан айырып болмайсан. Например, краска йимик бир зат къошулса, сувдан бир бола, бир зат бола. А мужавир не зат эди? Сувгъа къошулгъан заманда сувну алып, айырып болагъан. Къысакъ шо, а? Агьа. Гьа. Айырып болагъан. Сонг нажас сувну айтдыкъ. Нажас сув да къалил де бола, касир де бола. Къалил бола къачан? 2 къулладан аз болса. Касир бола 2 къулла яда 2 къулладан кёп болса. Гьали энни шулай зат бар. Биз охума гиргинче башлап англатажакъман. Муна, кёп затны англатажакъ. Бираз къаст этсегиз, эки-уьч керен алсагъыз, англажакъсыз деп эсиме геле. Гьали къарагъыз. Мисал учун, шулай зат бар. Биз айтдыкъ, гьали намаз жувунгъан заманда сени сувунг легенлиги къалгъан. Шо къоллангъан сув. Ону намаз жувма яраймы бир дагъы керен? Ярамай чы. Гьали къара энни. Муна шу бир, шулай этейик. Бир савут, бир зат. Шо сув тёгюп болагъан, не этип болагъан. Шунда, мисал учун, 10 литр сув бар. Педра болсун, 10 литр сув бар шунда. Мунда бир флакон бар. Ну, шу флакон биз китапда эсгерген кюйде гьали, муну эсгережек. Чечек сувну эсгережек. Бу бир. Шу чечек сув, например, мисал учун бар 10 грамм. 10 грамм бар. Шу педрабызгъа тюшюп къалды. Яш тёгюп къойду. Къолунг тийип тюшюп къалды. Гьали шу тюшген зат шунда. Шу сувну къолламагъа яраймы шу сувну? Шу сорав. Бу бир. Яда буса, мисал учун, леген. Ичинде сув бар. Янгы намаз жувунуп битип тура эдинг. Намаз жувуп битген сувунга не айта легенлиги? Мустагьмал, къоллангъан сув. Муна гьана шу якъдагъы. Сен намаз жувунуп туруп гетдинг намаз этмеге. Уьйдегилени бириси: «Я, бу да не сувдур?» — деп, алып, мисал учун, бугъар тёгюп къойду. Эсинге гелмей сен намаз жувунгъан деп. Гьали шу сув, деги намаз жувма яраймы шу сувну? Муна шу эки де зат. Англадынг? Энни къарайбыз. Энни, гьали шу педрагъа къошулду чу булар экиси де. Любой зат. Гьали биз билдик, мухаллит. Не зат эди ол? Краска йимик, например, бир зат сувгъа къошулса, бир зат болагъан. То есть, аталып къала, къызыл тюсге айланып къала, например, яда сары тюсге айланып къала. Ону айры зат деп болмайсан. А буланы буса, например, чечек сувну тюсю тайып къалгъан. Ийиси тайгъан, татыву тайгъан. Гьали бу тюшген заманда тийип, татыву бармы экен, ийиси бармы экен, я тюсю алышынгъанмы экен деп къарап билинмей. Сув да бир, шу да бир. Англадыгъызмы? Обычный сув да шолай чы. Янгы легенни жувуп турагъан сувну тёгюп къойсанг, бир зат сама алышынамы 10 литрге? Алышынмай чы, например. Гьали шулар тюшген заманда шу алышынгъанмы, алышынмагъанмы? Шугъар нечик гьукму берип болабыз? Муна шулай бир йимик сувгъа ушагъан затлар сувгъа тюшген заманда педрагъа, башгъа затгъа урушдура къарайбыз. Нечик? Алимлер гелтире, например, граната. Нар бар чы. Шону татывун. Гьали 10 граммыбыз тюшдю чю, например. Шо 10 граммны, эгер мен 10 грамм гранатаны мен шу 10 литр сувгъа тёкген болгъан бусам, шу 10 литр сувну татыву алышынардымы? Къара, адам ойлашып англамагъа тарыкъ. Алышынамы? Алышынмай буса, шо не гьукму этебиз? Таза. Да, ярай. Тазалай. Сонг бир ягъын, гьали уьч де сыфаты бар чы. Уьч де сыфаты уьч де къарайбыз. Татывун, гьа, значит, татыву алышынмай. Яхшы, 10 грамм, например, сок. 10 грамм сок тёкген болгъан бусакъ, тюсюн алышдырардымы шуну? 10 грамм аз зат чы, тюгюлмю? Эгер алышдыра болса, уже всё. О уже бу затгъа гире, бугъар, муна гьана. Яхшы, алышдырмай буса, дальше гетебиз. Энни бириси сыфатына къарайбыз. Къайсы сыфатыдыр о? Татывуна къарадыкъ, тюсюне къарадыкъ, ийиси. Например, ладан деген зат бар арапча. Орусча огъар не деп айтар? Унутуп тураман атын. Ароматический смола деп айтаман. Бу терекге къарасанг, алда бизин гиччи вакътибизде бу терекге бир чыгъагъан затлар бола. Бир ятсанг, бир юркъасанг. Шолай затлар ийис гелтире. Гьали 10 грамм шо затны ийис гелтиреген ичине салсанг, например, алышдырардымы шону? Ойлашып къарасанг. Алышдырмай буса, шо тагьур сув. Муна гьана. Алышдыра буса, не бола? Тагьир сув. Таза бола, тек бугъар къолланма ярамай, борчгъа. Шу кепде намаз жувунгъан сув муна. Например, намаз жувунгъан сув 10 граммдан битмей чи ол. 1 литр сама бола, тюгюлмю? 2 литр бола бир арадан ки. 1 литрни алайыкъ, например, 1 литр сув бар муна, шуну гьана, 1 литр. Шулар гелип бирев тёгюп къойду уьйде. Гьали шугъар нечик гьукму этебиз? Шо мен алда этген кюй бар чы. 1 литр сув бар буса, 1 литр гранатны сен, например, сувгъа салгъан болгъан бусанг, шону татывун алышдырардынг 10 литрге. Алышдыр, оьтде болса, ону алышдырып гьукму этесен, значит. Значит, шу сув тагьир боламы, тагьур боламы? Тагьир. Тагьир бола. Англашыла? Намаз жувунмакъгъа, киринмакъгъа, борч киринмакъгъа къолланмай. Яхшы. Эгер алышдырмай болса, дальше гетебиз. Алышдыра буса, бите ала шунда. Гьали алышдырмай болгъан буса, энни не затына къарайбыз урушдуруп? Ийис, шу. Да, ийисине де ярай, ийисине къарайбыз. Шо баягъы зат бар чы, мен айтагъан терек. Например, 1 литр чакъы, 1 кило чакъы, например, 1 литр чакъы сен ичине салгъан болгъан бусанг, шону ийисин алышдырардынг. Например, алышдыра болгъан буса, уже тагьир болуп токътай. Алышдырмай буса, дальше бирисине къарайбыз. Бириси не зат эди? Тюсю. 1 литр сок 10 литрге къошсанг, алышдырардынг? Гьа, алышдырардынг. Шо алышдырса, тагьир, алышдырмаса, тагьир. Булай зат бар энни, къара. Алышдырар деген маъна, не маънадыр ол? Шо сувгъа къарагъан заманда сен, о, бу сув тюгюл уже. Гьали сокгъа къарасанг, сокда да сув бар, тюгюлмю? Огъар сув деп айтмайсан, сок деп айтасан. Шогъар къарагъан заманда шо сув тюгюл деп эсинге гелеген кюйде болма тарыкъ. А бираз зат алышынса, любой халид къошулгъан зат бар чы. Шо зат бир масса болгъан. Аз зат ярай алышынгъа да. Нечик ярамай? Шо къарагъан заманда шо сув тюгюл деген зат бар чы, ат сув деген. Шондан чыгъагъан кюйде болса, уже шо заман шо тагьир болажакъ, тагьур болмажакъ. Англашыла чы шу? Яхшы. Къарайбыз энни. Шуну сибирген зат бар. Энни булай зат бар. Биз айтдыкъ, мисал учун, бочка. Бу да бочка. Муну бираз уллу этейик. Этдирип. Бизин сувгъа етишген заманда къалил деген зат да бар. И касир деген зат да бар. Къалил маъна эки къулладан аз, касир маъна эки къулла яда эки къулладан кёп бола. Энни сорав, эки къулла нечакъы бола? Гьалиги замангъа гёре бир-бир алимлер айта, эки къулла бола. Бирлер айтгъан 216 литр деп айтгъан, бирлер айтгъан 204 литр деп айтгъан, бирлер айтгъан 192 литр деп айтгъан. Ну, биз бир санавну алайыкъ. Например, 192-ни алайыкъ. Шу айтагъанлагъа гёре. Шу кёп сувубуз. А шундан тюпде болса, уже, например, 190, бу бола аз бола. Англашыла? Гьа. Аз бола. Гьа, энни къарайгъыз, энни. Нажас сув. Биз айтдыкъ, нажас экиге бёлюне, тюгюлмю? Къалил де и касир де. Къалил не сувдур? Эки къулладан аз. Гьали шу эки къуллагъа не айтдыкъ? ينجس بمجرد ملاقاة النجاسة. Шу ичине нажас етдирип, сув бар, мисал учун, нажас ташладынг. Сув бар, нажас ташладынг. Шо сувубуз таза боламы, нажас боламы? Нажас бола. Нажас бола. Шо булан намаз жувма яраймы? Къолуна тийсе, даже къолуну жувма тарыкъ уже. Шо нажас бола. Англашыла? Къайсы сувдур бу? Эки къулладан аз болса. Яхшы. Бу якъда бир дагъы бочкабыз бар. Бу эки къулла яда эки къулладан къолай. Например, 192 литр сувубуз бар. Шу юз эки, муна къара, буз тайпасы, касир. قلتين فأكثر. Эки къулла яда эки къулладан къолай. Не деп айтаман мунда? لا ينجس, нажас болмай, إلا بتغير لونه أو ريحه أو طعمه. Шо сув ичине нажас тюшсе, шундан ташладынг нажас. Шо сув нажас болмай, уьч усул, къайсы затлар булан тюгюл эсе, яда тюсю, яда ийиси, яда татыву алышынып тюгюл эсе. Шуну ташлагъан заманда ийиси, татыву, бир зат да алышынмаса, шу сув не сувдур? Тагьирму, тагьурму? Тагьур. Тагьур, намаз жувма ярай, бар зат да. Англашыла? А эгер алышынса, аз зат буса да, бир аз зат алышынса да, уже шу нажас. Гьали бу тагьир, тагьур деген алышынагъан затлар бар чы, алда айтгъанбыз. Аз зат алышынса, бу кёп алышынса тагьир, аз зат алышынса тагьур деген. Бу таза затланы гьакъында сёйлегенлер. Мунда буса нажас затда, даже кёп сувдан, представь, 10 литр сувунг бар. 10 литр деймен. 10 тонн бочканг бар, и шонда сув бар толгъан. Шо нажас ташлагъан заманда, любой качествосу, ийиси, татыву, бириси уьч де затдан бир аз зат алышынса да, нажас бола. Англашыла чы? Яхшы. Энни къара. Шо англашылды деп эсим геле, тюгюлмю? Сонг. Энни булай зат бар. Бугъар айта, حكم الغسالات деп айта. Буну биз гечежекбиз. Тек бу дарсда эсгерме герекмен. Шуну язсам, гёрюне чи. Мисал учун, опуракъ. Опуракъ, бир, например, полотенце этейим шулай. Шулай гёрюне чи, муна шулай. Шу полотенце. Шу полотенцеге, мисал учун, шу ерине нажас тийген. Гёрдюгюзмю? Яш сув яравун этип, нажас тийдирип къойгъан. Яда буса башгъа нажас болсун, любой нажас болсун, тийген шогъар. Гьали энни не этемен мен? Ал кажинни яда къувгъанны, яда булакъны тюбюне барып, муна, булакъ да этейим. Шулай этдирип. Зор булакъ да этип бажармайман муну. Муна ана. Гёрдюгюзмю? Сув агъыла. Ну, зат болуп къалса шу кажин. Гьисаплама рагьат болажакъ. Жувма башладынг. Муна, представь, легенинг бар. Кажин менен жувасан, уьйде, например, легенинг бар. Легенге агъылды сув. Кажин менен жувгъан сув. Гьали шунда агъылгъан сув не сувдур? Нажас. Нажасмы, тазамы? Нечик ойлашасыз? Нажас деп ойлашаман. Булай зат бар. Варид деген зат да бар, мавруд деген зат да бар. Сув нажасны уьстюне геле, нажас сувну уьстюне геле. Башгъалыгъы бар буланы. Бу ерде нажас сувну уьстюне гелеми, сув нажасны уьстюне гелеми? Сув нажасны уьстюне геле. Сув нажасны уьстюне геле буса, къара, геле буса, шунда тюшген сувунг бар чы, таза болажакъ. Таза болажакъ. Оьзюню шартлары булан. Оьзюню шартлары булан. Не шартлардыр ол? Шартларыны бириси, шартларыны бириси. Шу тюшген сувунг бар чы шунда. Например, 1 литр менен жувдунг. 1 литр менен жувдунг. 1 литр менен жувгъан заманда шу ери бар чы, оьзю жувгъан полотенце. Башлап муну къояйым. Шу сув оьзю алышынма ярамай. Шу нечик сув буса, шу сув алышынмагъан кюйде шунда жыйылма тарыкъ. Англашыла? Сонг да шу оьзю бар чы, шу ери, шу да таза болма тарыкъ. Бу экинчи шарты. Шу ерде оьзю таза болма тарыкъ. Сонг да бирдагъы шарты, шуну, сувну оьзюнг изначально тёкген сув бар чы, нече литр тёкгенсен, шо бар литрден артма ярамай веси. Нечик? Билетейик. Къара. Мисал учун, биз 1 литрни тёкдюк. Тёкген заманда ол сен жувагъан опурагъынг бар чы, гьали о да сув иче чи, ичинде къала. Представь, 1 литр. 1 литр сув. 1 литр сувну тёкдюк. Шу ичди, например, 200 грамм. Условный, бу просто гелтиремен да. Мунда нече болма тарыкъ? 800 грамм болма тарыкъ легенде. Дюр чю, къыйыша чы. Биз дагъы да тергев этебиз. Шу опуракъда бар нас бар чы. Опуракъ нас болмай тура чы. Болмай турамы башгъа? Бола чы нас. Например, 10 грамм насынг да болсун. 10 грамм плюс нас да болсун. Общий нече болма тарыкъ? Бир... 1 литр де 10 грамм да. Гьа, 200 муну ичинде, опуракъны ичген, 800 грамм легенде и плюс 10 грамм нажас тюгюл зат, нас бар чы. Агьа. Яхшы. Муна шундан артса, например, шундан артмаса, шу ярай. Англашыла? Бары да шартлары болса, шу сув не сув бола? Таза сув бола. Шо таза сув бола. Мустагъмал сув бола, къоллангъан сув бола. Шу таза сув бола. Мунда намаз жувма ярай? Ярамай. Ярамай. Просто таза ол. Къолунга тийсенг, башгъа затгъа къолласанг, ярай. Намаз жувма ярамай. Яхшы, энни 1,5 литр болуп къалса, гьали шу биз санадыкъ чы, 200 грамм бу ичди, 800 грамм бу ичди, 10 граммны наслар чыкъды. И бары затны учитывать этген сонг, тергев этген сонг, бир дагъы 200 грамм артыкъ чыгъып къалды. Шо заман шу уже нажас бола. Неге? Шу 200 грамм нажас. Англадыгъызмы? Шо сен башлап тийген изначальный нажас бар чы, шо нажасынг къошула огъар. А бу болмаса, таза болажакъ, тагьир болажакъ. А бу 200 граммны уьстюне къошулса, уже не деп гьукму этебиз? Сув нажас. Англашыла? Муна шугъар айта, сув геле нажасны уьстюне. Сув геле нажасны уьстюне. Шуну шартларын сакълама тарыкъ. Шу шартлары болса, шо заман таза бола. Болмаса, нажас бола. А эгер, биле этейик, леген, ашлав бар, ал опуракъ салып, ашлавну уьстюне жувады. Шу ашлав болуп къалсын, ичинде сув бар. Яшлар бир зат этип, дагъы яшланы, например, опуракълары бар, нажас зат. Барып анасы шо сув бар затгъа ташлай жувмагъа. Шо не сув бола? Нажас сув бола. Нажас гелдими сувну уьстюне, сув гелдими нажасны уьстюне? Нажас гелди сувну уьстюне. Не гьукму этебиз? Бу нечик эди? Къалил, аз сув. Аз сувгъа нажас ташласанг, нечик бола? Нажас бола. Нажас бола, шо да шо нажас бола. Англадыгъызмы? Энни булай картинка, къара. Леген, нажас опуракъны салдынг, сув ёкъ ичинде. Муна нажас опуракъ бар, шу ери нажас тийген. Сонг уьстюне сув тёкдюнг. Не деп гьукму этебиз? Шуну шартлары бар эди чи. Сув толгъан, алышынмай. Шо оьзю де ери тийген нажас таза болма тарыкъ. Веси де артма ярамай. Шунда китапда уьч шарт гетем, ой, шунда. Шо болса, таза деп гьукму этебиз. Англашыла? Ну, бу редкий бола, бу шартлар, бу затлар. Гьали энни бу ерде сорав тувуп бола. Гьали стиральный машинлер бар чы. Гьали бу зат неге тарыкъ десенг, гьали шариатда бары зат точный ери гёрсетген. Тарыкъ. Например, стиральный машинлер. Стиральный эки тюрлю заты бар, мен билеген. Бири автоматика бар, бириси ручной бар. То есть, гьали автоматика сув оьзю геле, автоматически, ал о ручнойгъа оьзюнг сув тёгесен. Гьали о автоматика сени къоллайгъан сувунг бар чы, гелеген. Ондан нечик эте башлап? Гьали, например, муна къара. Шу машин, например, стиральный машин, бу эшигин ачагъан. Ичине опуракъ ташладынг, нажас бар. Сув геле, гьали сув геле деген маъна, не обязательно уьстюнден геле алма. Тюбюнден геле алса да ярай, главное гелмек. Сув поступать этмек. Сув геле, не эте, например, толтура шулай. Англашыла? Гьали энни алимлер айта, бир-бир алимлер айта, шо ахырынчы, шо тазалайгъан сув бар чы, например, биринчи керен жува, тазалай, порошокну заты да ону тазалай. Шо ахырынчы сени чыгъагъан, шо стиральный машиндеги сувунг таза чыкъса, шо таза бола. Англашыла? Шо таза бола. А бу англашылды бу. Муну алимлер ярата. Энни булай стиральный машинлер бар, къара. Бочкалар, стиральныйлар, бакъша толтурмай. Булай стиральный машин бар. Уьстюнде крышкасы да бар ону. Ону крышкасы бар. Крышкасын ача, сув тёге, опуракъ ташлай. Гьали энни къара. Шу стиральный машинлер нечик бола къолланмагъа? Например, башлап бир къатын гиши сув тёкдю огъар. Муна сув, волнистый о сув бар ичинде. Шо биз айтагъан опуракъны, например, яшлар сийген зат этген опуракъны яда бакъша нажас опуракъны сувну уьстюне ташлады. Гьали биз сёйлейген затлар аз сувну гьакъында сёйлейбиз. Къалил сувну. Уьстюне опуракъ ташлады, оьзю нажас. Не бола шу? Шу стиральный машинни иши. Нажас. Нажас бола. Яхшы. Эгер, например, башлап опуракъ салдынг, шу ерде нажас бар. Сувну тёкдюнг. Не деп гьукму этебиз? Шо тёкдю. Агьа. Шартлар болма тарыкъ. Шартлар болма тарыкъ, шо мекенли шону. Гьа. Булай зат алып болуп да бола. Гьали ол яшлар булай ойлашса, гьали яшлар бир ерге де къоймай чы олар, например. Яда бакъша нажас. Гьали ол, например, бир еринге чарбангъа нажас тийген буса, ону булай чырмап салсанг, о тийген нажас бу ягъынга да тие, тюгюлмю? Сонг опуракъны бир чазасанг, о бириси опуракъгъа тие алып бола. Гьали бу зат да булай алып да бола да, о таза. Эгер бир ягъына нажас бир опуракъ болуп, бир ягъына тийип, о нажас да уьстюне тёгюлсе, таза болуп къалып болду. Но муна эки-уьч опуракъ бар, например, бугъар да тийди, бугъар да тийди, бугъар да тийди. Олар муна не бола да? Шусуна тийгени, шусуна тийгени. Шо бола таза. Сув жыйыла чы мунда уже, тола тёге туруп сен. Сувунг мустаъмал бола. Гьали, например, бирин жувдунг чы сен, бири таза болду. Сув гётериле туруп, уже сени сувунг мустаъмал бола. То есть къоллангъан бола. Башгъа затны жувуп болмайсан мустаъмал сув булан. Башгъа нажасланы жувуп болмайсан мустаъмал сув, къоллангъан сув булан. Олагъа да тарыкъ не зат? Шулай сув тарыкъ, тагьур, тазалайгъан. О саялыгъа булар таза болмай къала уьстюй яри, например. Яда уьстюй ярине тие, например, уьстюй тазаланып бите, тюпге бара сув, о тюпдеги ярны уже мустаъмал къоллангъан сув бара, тюпдеги яри таза болмай къала. Англашыламы? О саялы булай стиральный машинни лап да яхшы кюю, лап да яхшы кюю. Башлап къыр якъда, например, нажас затын тайдырып, жувуп таза сув булан, сонг жувма салсанг, шондан парахат бола. Англашыла шу затлар? А бириси стиральный машин автоматический, о шу Гьа, алимлер айта, о шу зат таза дей, шу ярай дей шу. Алимлер айта, шу зат, гьали шу стиральный машин этилген кюю бар чы, шу ахырынчы сувуна къарала шону, деп айта алимлер. Шу ахырынчы сув, шу сувну таза чыгъара буса, иш олай чыгъарма да чыгъара. Стиральный машинлер ахырынчы жувуп, чайып чыгъара. Гьали биз шунда къалдыкъ да. Гьали шо мен айтагъан кюйде шу башлап жувуп опуракъны тазалап, нажасын тайдырып салсанг, без проблем. А булай обычный нас сув бар, бир ерге барып нас болду опурагъынг, йыгъылдынг, нажас тиймеген затны гьакъында сёйлемеймен, олар таза, олар да жувуп салып къоюп болса, проблема ёкъ. А нажас тийген затны гьакъында сёйлейбиз гьали муна биз. Сонг да муну алимлерибиз айта, гьали бу сразу муну къыр якъда жувамсанг башлап, шампунь да салып уьстюне, не билейим, порошок, сапун булан жувамсанг, ол ийиси, татыву заты бар чы о нажасны, о сапунну ичине яхшылы алып бола. О саялыгъа башлап, гьали опуракъны жувагъан заманда, сапун булан, зат булан жувмай, башлап нажасын тайдырмагъа тарыкъ. Ону ихтимал бар, онда къала ала нажас, яшынны. Мисал, таза зат булан башлап, сув булан жувула нажас. Сонг порошок, морошок, не зат сюйсенг жувуп къоюп боласан. Англашыла? Шо ерде. Дарс тилин бар зат англатдым, ойда бесме геле. Оьзюм къояйым шуну. Гьа, муна зат этмемсе, дагъы да англатарбыз, Аллагь буюрса. Так, охума гелейик. والقسم الثالث. Уьчюнчю къысму. Уьчюнчю къысму. بسم الله الرحمن الرحيم. طاهر. Не сувдур о? Таза сув, في نفسه, оьзю, غير مطهر, тазаламай, لغيره, башгъасын. وهو, о да не сувдур? الماء المستعمل, къоллангъан сув. Не затда къоллангъан? في رفع حدث, намазын гётерегенге, тайдырагъангъа. Намазын гётереген, муна, гьана шу сув. Охугъан шу сув. Мустагъмал, не затда къоллангъан? Борч киринишде къоллангъан сув. Например, легенге намаз жувундунг, легендеги сув, шо мустагъмал сув. أو, яда буса إزالة نجس, нажасны тайдырагъангъа къоллангъан сув. Нечикдир? Къайсыдыр о? Ким айта? Нажасны тайдырагъангъа къоллангъан сув. Нажас болмагъан, нажасны тайдырагъангъа къоллангъан сув. Нечик сувду ол? Сув уьстюне гелеми яда сув уьстюне гелип, легенлиги бар чы, о сыфатлары да, шартлары да болма тарыкъ. Сув алышынмай, ери таза болуп, шо вазну да артмаса веси, муна шу. إن لم يتغير, эгер, муна условия гелип тура. Эгер алышынмаса, шо сен тёгюлген, нажас жувгъан сувунг алышынмаса, ولم يزد وزنه, оьзюню веси де артмаса, بعد انفصاله, оьзю айрылгъан сонг шо жувулагъан затынгдан, عما كان بعد اعتبار ما يتشرب المغسول. Оьзю шо жувгъунча, къара, عما كان деген маъна, оьзю шо жувгъунча алдындагъы размер бар чы, къадар. بعد اعتبار ما يتشرب المغسول, учитывать этген сонг, алай затны оьзю шо жувулагъан опуракъ ичген затны учитывать этген сонг. Шо жувулагъан опуракъ, например, биз айтдыкъ мунда, нече мисал гелтирген эдик, 200 граммны ичгенин деп айтгъан эдик, тюгюлмю? Шуну учитывать этген сонг, биз айтдыкъ сонг 800 грамм легенге толгъанын деди. Шуланы учитывать этген сонг деп айта. Муна чы гелтирмей, бу ичинде гелтире муну. И опуракъдан тюшген насын да. Шуланы учитывать этген сонг. من الماء, сувдан. فالمتغير أي, алышынгъан сув, алышынгъан, أي ومن هذا القسم, шу къысмындандыр, الماء المتغير, алышынгъан сув, أحد أوصافه, сыфатланы бириси. Сыфатланы бириси алышынса, она шо не бола? Не сыфатлардыр о? Тату, ийиси, ийиси и тюсю. Тюсю. Агьа. Так. Эгер алышынса сув деп айта, сыфатланы бириси. Не сыфатланы бириси? Айтдыкъ, не зат булан алышынса, بما أي بشيء. Алай зат булан, خالطه من الطاهرات, оьзюне таза затлар къошулса. Таза затлар, например, айтдым мен, любой нажас этмейген таза зат къошулса. Мухалит не затдыр? Халат деген маъна сувдан бир болгъан, сувдан айрып болмайгъан. Огъар шолай зат къошулса. تغيرا, алышынмакъ булан, يمنع إطلاق اسم الماء عليه. Сув деп айтагъан атын тайдырмайгъан кюйде алышынса. فإنه طاهر غير طهور. Она шо сув таза сувдур, тек тагьур сув тюгюлдюр. То есть тазаланмайгъан сув тюгюлдюр деп айта. Эгер сув деп айтагъан атын тайдырмаса, ол уже, ол сувну ярай. Ярамай къайсы сувну? Сув деп айтагъан атын тайдырагъан кюйде алышынса, ярамай. حسيا كان التغاير أو تقديريا. Алышынмалыкъ сюемсе, орусча физический болсун, яда такъдирий болсун. Шу мен айтгъан пример бар эди чунда. 10 грамм чечек сув, 1 литр, намаз жувунагъан сув 10 литрге къошулса, нечик гьукму этедик? 10 граммны татывун урушдура эдик гранатагъа. Шу мисал бар чы мен гелтирген шунда башында. Шуну гьакъында сёйлейик бу сагьат чунда. Шу алышынмалыкъ сюемсе нечик болсун? Физический, физический нечик бола, гьиссиян, гьис этип болагъан кюйде. Гьис нечик эте? Татывун, ийисин, тюсюн билип. А такъдириян бола, шу уьч де зат ёкъмуса. كأن اختلط بالماء ما يوافقه في صفاته. Например, сувгъа къошулмакъ йимик, оьзюгер къыйышагъан кюйде сыфатлар. Шо зат сувгъа тюшген заманда сув йимик бар заты. Я алышынмагъан, я татыву алышынма, я ийиси алышынмагъан, сувну сыфатлары бар. Например, мисал гелтирейик затны, чечек сувну. Сув булан бир йимик. كماء الورد, муна, чечек сув йимик, المنقطع الرائحة. Ийиси тайгъан. والماء المستعمل, къоллангъан сув йимик. فإن لم يمنع إطلاق اسم الماء عليه. Эгер сув деп айтагъан атын шону гери урмаса, то есть тайдырмаса. بأن كان تغيره بالطاهر يسيرا. Оьзюню алышынмакълыгъы болмакъ йимик, таза зат булан бир аз зат. أو بما يوافق الماء. Яда сувгъа къыйышагъан зат болуп, оьзюню сыфатларында. Аз зат ярай алышынса да. Аз зат ярай, ярамай нечик кёп болуп, кёп болгъан заманда, олар шу сув тюгюл, башгъа зат деп айтагъан кюйде болса, уже ярамай. وقدر مخالفا. Гьали шо сувгъа къыйышагъан зат тюшген заманда сувгъа нечик этебиз ону гьукму? Шо наргъа, гранатагъа нечик ушашдыра эдик? وقدر مخالف, башгъа затгъа ону урушдурасан. ولم يغيره, шону урушдургъан заманда, например, шо тюшген 10 грамм чечек сувун наргъа урушдургъан заманда, нар 10 грамм тюшсе, татывун алышдырадымы? Алышдырмаймыса, فلا يسلب طهوريته, шо тагьуриятлыгъы бар чы, тагьуриятлыгъын тайдырмай деп айта. Намаз жувунма да ярай, киринме ярай, башгъа нажас тайдырма ярай. فهو, шо сув, مطهر لغيره, башгъа затны тазалайгъан сув болуп токътай деп айта. واحترز بقوله خالط. خالط деген сёзюнден сакъланды. عن الطاهر المجاور له. Таза зат, оьзю мужавир зат. Мужавир зат не зат дегеним мен сизге? Сувгъа тюшген заманда сувдан алып, айырып болагъан зат бар чы. Например, мисал гелтиргеним алдынгъы дарсгъа гвоздика. Гвоздика сувгъа тюшсе, например, алып, тайдырып чыгъарып къоюп болса. Ол мухалит йимик тюгюл деп айта. Мужавирни гьукмусу башгъа. Мухалитники башгъа. Мухалитники бир аз зат тюшсе педирагъа, бир аз зат алышдырса, ярай. А кёп уже алышдырса, уже ярамайды. А мужавир буса деп айта. Шо айта, فإنه باق على طهوريته. Шо тагьурият кюйде шо сув къала деп айта. ولو كان التغير كثيرا, о мужавир зат тюшген заманда алышынмагъаны кёп болса да. Даже шо, например, гвоздика 10 литр сувгъа тюшдю. Тюшдю чю. Тюшген заманда ийиси, татыву, тюсю, шо бары да бирче алышына алса да, шо сувгъа нечик гьукму беребиз, мужавир зат тюшген? Таза. Намаз жувма ярай, бар затгъа ярай. Англашыла? А мухалит тайпасына ярамайды. وكذا, шо кепдир, المتغير بمخالط, алышынгъан сув мухалит булан. لا يستغني الماء عنه. Оьзюнден сув бютюнлю болмайгъан. Ай, шо зат болмаса, сув бажарылмайгъан. Мисал учун, كطين وطحلب. Палчыкъ йимик. Гьали, мисал учун, кёлге барсанг, кёлге баргъан заманда, татавгъа барсанг да, тювюнде палчыкъ болар. Гьали шо палчыкъдан зат этсе, шогъар таза тюгюл деп гьукму этип болабызмы? Болмайбыз. Неге? Шо зат бажарылмаса, сув татавда нечик болсун? Ол бир связанный затлар чы олар. О зат палчыкъсыз бажарылмай. Тухлубин, тухлубин деп айта шу отлар бар чы, оьсеген сувдагъы. А, во, во. Она шолар. Гьали шолар чыкъгъан заманда, например, сувда оьсе чи, шо сувну алышдырса, шо таза. Неге? Шо затсыз сув бажарылмай. Да нечик бар, нечик этип болса, сув оьсе, Аллагьу Таала шолар ярата шоланы. وما, алай затда, في مقره وممره. مقره деп айта сув токътагъан ерде, وممره сув юрюйген ерде. Ону шо не затлар зат этсе де, алышдырса да, шо сувну барагъан, шо заманда да шо сув таза бола. Шо сувдан бар зат ярай этме, тагьур бола шо сув. والمتغير, ва алышынгъан сув, بطول المكث, узакъ заман токътамакъ булан. Мисал учун, уьйге алып педерамны сув салдынг, бир йыллар къоюп къойдунг. Бир йылдан сонг крышкасын ачып къарайсан, алышынгъан сув. Тату бир ийиси, бир заты алышынгъан. Шо сувдан тагьур деп гьукму этип болабызмы? Бола. Бир йыл гетип къалса да бола. Неге тюгюл, бир зат да болмагъан чы. О заман гетмек булан алышынгъан. Нажас гелип уьстюне, башгъа мухалит къошулуп, олай алышынгъан зат тюгюл о деп айта. Яда крышка булан уьйде бир бачок булан къойдунг, унутуп къалдынг бир йыл, сув сусапсан, сувгъа къайтып къалдынг. Намаз жувма тарыкъ. Гьа, бир йыл бола о сувгъа, къарасанг, ийиси бар. Жувма яраймы? Ярай, проблема ёкъ. Сонг энни والقسم الرابع, дёртюнчю къысму къайсыдыр ол? Нажас сув. Нажас. Шогъар гелебиз. ماء نجس, нажас сув. أي متنجس, нажаслангъан сув. وهو, о да, قسمان, эки къысмгъа бёлюне. أحدهما, оланы бириси, قليل, аз сув. Аз сувдур. Аз сув къайсыдыр ол? Муна гьана, шу якъдагъы бар чы, эки къулладан аз. Бириси аз сув. О да не сувдур? وهو الذي, алай сувдур ол, حلت, тюшген, فيه, оьзюне, نجاسة, нажас. تغير أم لا, алышынсын, алышынмасын, разница ёкъ. Шо эки къулладан аз сувгъа нажас тюшсе, алышса да, алышмаса да, сув не бола? Нажас бола. وهو أي وال, о да деп айта, أي والحال, гьал деп айта, أنه, ол, ماء, сувдур, دون القلتين, эки къулладан аз. Шо алышынсын, алышынмасын деген сув не сувдур ол? Эки къулладан аз болса, шо нажас тюшсе, нажас бола сув. ويستثنى, арадан чыгъа, исключаться этиле, من هذا القسم, шу къысмудан, الميتة, оьлген зат. التي, алай оьлген зат, لا دم لها سائل, оьзюню агъылагъан къаны ёкъ. عند قتلها, оьлтюрген заманда да, أو شق عضو منها, оьзюню санын юркъгъан заманда да. Гьали правила бар. Любой оьлген зат нажас. Адамдан, жингирткеден и балыкъдан да къайры. Балыкъдан да къайры. Значит, шолай болгъан заманда, гьали любой оьлген зат нажас буса, уьч де затдан къайры, жибин алайса нажас бола чы. Шо нажасын алып, барып сувгъа ташласанг, сув нажас бола. Ташласа да, оьзю тюшсе. Неге? Шундан исключаться этиле шу. Къайсы зат исключаться этиле? Юркъгъан заманда. Агьа. Къаны агъылмай. Амма санын юркъдунг, яни барып юркъ деп айтма саваны бирев. Санын юркъгъан заманда шо къаны агъылмайгъан жанлар оьзю тюшсе, учуп барагъан зызы деп жибин, оьзю тюшюп къалды. Шо нажас боламы дагъы? Болмай. Гьа, шо нажас болмай деп айта. Яда бу имам Бажури гелтире, например, балжибин гелтире муна ичинде, хомусгъа, бит, бит де, бу бакъ, бакъ деп айта, бу клопы деп айта орусча бар. Орусча не деп айта экен? Сонг бу хунфуз бар, зат, не дей бугъар? Навозные жуки дей. Шулай скорпионлар, ящерицалар, бурчалар, не билейим, шулай затлар, къаны ёкъ, шо тюшсе, шо сув нажас этмей. Условиясын гелтире тура. إن لم تطرح فيه, эгер шонда шо зат ташланмаса. Педре барды, ал педре, магъа ташладынг. Нажас бола? Бола. Оьзю тюшмей, сен ташласанг, уже нажас бола. Уже нажас бола. ولم تغيره, ва ону алышдырмаса. Сувну алышдырмаса. Гьа, булай зат бар. Оьзю тюшдю жибин, оьзю тюшген заман айтдыкъ, сув таза, тюгюлмю? Яхшы, оьзю тюшдю жибин, тек сувну алышдырды. Нажас бола? Бола. Къара, ولم تغيره, ва сувну алышдырмаса. Сувну алышдырмаса, таза бола. Алышдырса, уже оьзю тюшсе де нажас бола. Например, 10 жибин бирче тюшюп къалды. Явушуп бир-биринден, токътап, бир къылып битип тюшюп къалды. Не болду? Сув нажас болду. وكذا النجاسة التي لا يدركها الطرف. Шо кепде таза бола нажас. Нечик нажас? لا يدركها الطرف. Гёз гёрмейген. Гьали гёзюнгден къарайгъанда сен, шо нажасны гёрмеймисен, шолай нажас тюшсе педреге, гёзюнгден гёрмейген сен. Шо сув таза сув. Гьали булай, онда бар булай приборлар бар чы. Къарайгъан булай увеличить. О приборну къарама тарыкъ тюгюл бар ону. Гьали гьукму этилеген заманда любой средний, орталыкъда гёреген адам бар чы. Шондан этилген. Бек итти гёрген адамны, о не затны гёрген адамны барып, ондан гьукму этмейсен. О сагъа айтамса да, неге тюгюл, о неге этиле, ол средний гёз. Орталыкъда гёреген адамны зрениясы булан гёрюнмейген нажас тюшсе де шо педреге, шо таза. Гьали мунда айта, зат деп, гьали зубаб деп айтды чы, мунда интересный затны гелтире имам Бажури. Зубаб деп айта, эки, ذب آب деп айта бугъар. То есть, неге олай айта десе, къуваласанг къайтарып геле деген зат деп маънасы. Жибин десенг, арапча, къуваласанг къайтарып геле деген маъна. Жибин деп айта, 40 гюнден кёп яшамай деп айта. Шундан гелтирген кюйде китапда. Олар, жибинлер барысы да жагьаннемде болажакъ деп айта. Оьзлеге азап бермек учун тюгюл жибинлеге, жагьаннем агьлулагъа азап бермек учун жагьаннемде болажакъ деп айта. Так что ондан да къутулмакъ къыйын. Биревню уьстюне бир заманда тюшмеген жибин, кимдир о? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бир заманда чархына да опурагъан жибин тюшмеген. Бир заманда чархына опурагъан жибин тюшмеген деп айта. Сонг, факуллун, гьарси, мингьума, шону экисинден. Не затны экисинде де? Шо къаны агъылмайгъан жанлар бар чы. И бириси гёз булан гёрюнмейген нажас бар чы. Шолар нажас этмей майы затны. То есть агъагъа жидкий затлар бола чы. Например, май йимик. Шолар шону нажас этмей деп айта. А эгер, мисал учун, оьзге нажас, башгъа нажас, например, чычкъан тюшюп къалды ичине. Бир майны. Шо жидкий затлагъа кёп, аз демей, сувда демей къаралмай. Гьали сувда биз айтадыкъ, не деп? Сувда кёп болса, алышынмаса, сув таза. Алышынса, шо заманда да нажас. А аз болса, автоматически нажас болады. Гьали сени тюшген майынг бар, например, уьйде семечка майы бар. Мисал учун, 300 литр гелеген. 300 литр гелеген майгъа тюшдю нажас, нажас этмейми? Эте. Ол биз къарайгъан зат алышынма, алышынма, сувгъа деп. А оьзге башгъа жидкий затлар бар чы, любой. Олар да аз болсун, кёп болсун, алышынма къаралмай. Нажас зат тюшдюмю? Нажас бола. Англашыла? Шу жидкий затларда аз сувну гьукмусу нечикдир? Нажас зат тюшмек булан нажас бола чы. А жидкий булай затларда, майы затларда кёп болса да, шо аз сув йимик гьукмусу. Нажас тюшдю ичине, кёп болса да нажас бола. Сонг айта: «Ва юстасна айзан», дагъы да исключать этилине шу затлардан, «суварун», башгъа суратлар, «мазкуратун», эсгерилген, «фил мабсутат», уллу китапларда. Уллу китапны охуйгъан, Аллагь берсе, онда дагъы да бек булай подробно ол гьакъда гетежек деп айта. «Ва ашара», ишара этди, «ли къисми сани», экинчи къысмугъа, «мин къисми раби», дёртюнчю къысмудан табалакъ, «ав кана касиран къуллатан», яда сув эки къулла болса, «фа аксара», яда эки къулладан кёп. «Фа тагъайяра», ва алышынса, «яссиран ав касиран», яда аз, яда кёп деп айта. Гьали бу къайсына геле? Муна, шосу бар чы. Муна. Нечик айтдыкъ биз? Эгер кёп сувгъа нажас тюшген заманда, шо нажас тюшген ийисин, татывун, тюсюн алышдырмаса, бирин сама, шо таза. Бирин сама алышдырса, шо нажас бола. Шону айта. Сув кёп яда эки къулладан, яда эки къулла бар, я эки къулладан кёп, ва алышынса. Аз алышынса, кёп алышынса, разница ёкъ. Бир аз зат алышынса да, уже нажас. Мундан сонг, ва къуллатайни, эки къулла, нече бола? Хамсумиати ритлин багъдадийин. 500 ритл багъдадий, бу Багъдатны оьлчевю булан бар чы. 500 литр, такърибан, ювукъ этип, то есть приблизительно. Фил асас сёзде, фигьима, шолар. Экисинде де, эки де къуллада. Ай, гьали мунда къара. Гьали китапны охуйгъан заманда гьар сёзде оьзюню тергев берме тарыкъ. Гьали мунда айтды чы, такърибан, приблизительно. Приблизительно деп айтмай, тагьдидан деп айтгъан буса, точно 500 литр болма тарыкъ эди. А такърибан деп айтса, шо плюс-минус бир аз зат болса, разница бермей. Мисалы, бек важный. Олай айтагъанлар да бар. Тагьдидан. Сонг ва ритл ал-Багъдади, инда Навави. Гьали имам Нававини янында шо Багъдат оьлчев, ритл нече бола? Миату ва саманияту ва ишруна диргьаман, 128 диргьам, ва арбаату асбаи диргьамин. Ва дёртню еттиге бёлсенг, нече бола? Шончагъы зат бола. Сизде санавунда болма тарыкъ язылып. Къарасагъыз, шунда ичинде, тувунда лап да язылма тарыкъ. Артда къарарсыз. Ва тарака мусанниф, о китапларда, олай китаплар алып чыкъгъан, ону яза онда. Ва тарака мусанниф къисман хамисан. Мусанниф, китапны язгъан адам, то есть Абу Шужагь. Гьали бу шаргьын охуйбуз чы. Ону матнусун язгъан, Абу Шужагьны язгъан адам да, деп айта. Мусанниф къойду, деп айта, бешинчи къысмуну. Эсгермей къоюп къойгъан. Ва гьува, о да, ал-маул мутагьгьиру, сув тазалайгъан, ал-гьараму, не сув? Гьарам сув. Кал вузуин, жувунмакъ йимик, би маин магъсуби, чыгъарып алгъан сувдан. Нечик айтгъаным мен гетген дарс сизге? Биревню сувун ону изнусуз чыгъарып алдынг, шондан барып намаз жувунув, намаз жувунмагъанынг санала, санала. Амма шо этген затынг сагъа гюнагь бола. Гьарам сагъа этме шолай. Ав мусаббалин лишурби, яда ичмеге салынгъан сув. Ичмеге салынгъан сувунда шо да шолай гьукму бола, деп айта. Санала, тек ичме салынгъан сувну гьарам, деп айта. Гьа. Англашыламы бар зат? Охуп чыгъыгъыз, англашылмаса дагъы сорарсыз.